कोई निं सुखी। जिसी पुच्छो उʼऐ दुखी। बिरला गै लब्भग कोई इत्थै सुखी। ओह् बी पुच्छेआ निं तुसें जिन्ने चिर उसी, पुच्छगे ते लब्भग बद्ध थुआढ़े शा दुखी। इʼयां ते दुनिया च बथ्हेरे दुखी, पर मारने आं नजर उद्धर जेह्ड़े इत्थै लभदे न सुखी। पर दिक्खेआ जा तां ऐ उब्बी न दुखी। इक हा घर बिच बजार, शैल उच्ची कोठी, नौकर चार, दो-दो फैक्टरियां, 10 दकानां बाह्र, फिरने-तुरने गित्तै बक्ख-बक्ख मोटर कार। लभदे न एह् सारें शा बद्ध सुखी। इʼनें किस गल्ला होना होएआ दुखी? पुच्छेआ तां सोआला दा परता थ्होआ। अʼऊं कैह्दा सुखी, सगुआं दुखी आं मुआ। जनानी बमार, पुत्तर बक्ख कदुआं दा होआ। कच्छ कोई निं, दुख कुʼदे कन्नै रोआं? दिक्खियै कार फैक्टरियां, तूं गलानी ऐं सुखी। मन ते शरीर जिसलै दोऐ दुखी, रेही सकदा किʼयां फ्ही माह्नू सुखी? इस्सै सर्वे च दरवाजा इक होर खटखटाया। "दरवाजा खोलो रामू", आर्डर आया। अंदर पुज्जी तां शीशे आह्ले कमरे बठाया। सारा फ्ही अपना हाल सनाया। सुख दे साधन मेरे कोल सारे, फ्ही बी निं सुख, करम न माड़े। जेह्ड़े हे अपने होई गे प्यारे, होआ इक ऐक्सीडैंट, मरी-मुक्की गे सारे। एह् सुनियै मन होआ दुखी, आपूं इस करियै उत्थूं आई उठी। लब्भी बाह्र इक नार सुखी, उन्नी बी सद्देआ घर बड़ी खुशी। सुख बंडने गी सद्देआ मिगी, बड़ी र्हान होई दिक्खियै उसी। किश होर गै सोचां पेदे पुज्जी उत्थें, बड़े माना नै बलाए दा हा जित्थें। दिक्खां चबक्खै ओह् लब्भै निं उत्थें, घैंटा होई बीतेआ, आखर गेई ओह् कुत्थें? इन्ना सोचां पेदे गै वीआईपी चिट्टी आई कार। दोऐ हत्थ जोड़ियै ओह् निकली बाह्र। सिक्योरिटी गार्ड फैली गे आर-पार। मेरे कच्छ बेहियै उʼन्न सांझे कीते बचार। डरदे-डरदे में पुच्छी बैठी उसी, "मैडम, राज दस्सो हां, तुस किʼयां ओ सुखी?" एह् सोआल सुनदे गै उʼन्नै बुस्से दा मूंह् बनाया। फरोली-फरोलियै फ्ही इक-इक दुखड़ा गनाया। आखन लगी, "अग्गें कुसै गी निं सनायां, अपने तक गै रक्खेआं, दूए तक निं पजायां। कीजे मते हारे इत्थें इस करियै दुखी, बंदा लभदा दूआ किʼयां इत्थें सुखी?" गल्ल ओह्दी एह् बड़ी पसंद आई। सोचन लगी, सच बी ऐ भाई, सुख फ्ही बंडान मिलियै सारे, दुखे मौके कोई औंदा नाई। जेकर शरीक कुतै बंडान बी जाई, करदे न फ्ही चुआकां सोआद लाई। पर उब्बी न गलत जेह्ड़े पैसे आह्ले गी समझदे सुखी। दिक्खी लैओ उब्बी किʼयां दुखी। जेह्ड़ा ऐ करोड़ें च, टैंशन अरबें दी उसी। मुहां पर लभदी छड़ी झूठी गै खुशी। सुख-दुख दे इस सर्वे च इक पक्की होई गेई गल्ल। कुसै बी परिस्थिति दे मकाबले दा हिम्मत गै हल। मनुक्खा, खुश रौह्ना जेकर, अपने शा थल्लै आह्लें गी दिक्खियै चल। उप्पर आह्लें गी दिखगा तां, खाइयै ठेडा म्हेशा डिगगा खʼल्ल।